Shóngshø̀ng we nvmvchvngrì svngpà mvrà wvnge. Gvray jejú Gvray mòngzè lòng leq lúnnøng dèaq gø cúnshì we Gvray mòngkà tiqyv̀ng røì nø cv̄nshìlv́m wàí. Yàgú lèga 4 tut 13 ciq. Namaq nø dèni mø̀íni nvpni wedø túò we wamà svng dìá mì nø, weyv́ng tiqnǿng a lì sórí wulaq wàì nø mvzv́n lún bǿìe èwànrì namaqé. Nvpni nø kadø í ra we svng namaqí mèshánøng. Namaq gø̀nshaq nø pà íe. Tiqlv̄ngcè wa yv́ngshì dá ngí vmvngvm we shvngùl dø íe. Wervt namaq nø kàngpè ang nøt í nìnø nøngmaq cúnshì lú nìnø kudø yadø wàlv́m íe wa nø lè èshǿn ràe. Akvt namaq nø shèringshìnøng nø dèshv́ngshìnønge. Yadø dèshv́ngshì lòng nø mvgvm we íe. Wervt nø shvla we sháò dá ngí mvwàò lòng nø mvrà íe. Shànshér lèga rø bǿshà we taqø kà nvrø̀m nø vsvng tiq gǿ gø̀nshaq nø Gvray øp we lv̀ngpv̄ng taq v̄le. Wervt vsvng nø Gvray kaq vpǿ sórí v́l ràe wa dvshat kà íe. Rvgaq tø̀m vsvng gǿ ràmò gø̀nshaq nvng nø Gvray nvng cinge. Gvray wur taq v̄le wa nø Yobaq lèga 12 tut 10 ciq, 14 tut 5 ciq taq gø wedø v̄le. Vsvng nø Gvray noqshì nìgø, Gvray mvnoqshì gǿí nìgø, svng shvlá gǿí nìgø, svng mvgv́m gǿí nìgø, svng í dv́ngte shvngbe gø̀nshaq nø Gvray wur taq wa v̄le wa nø shø̀ nòe. Wervt yàgú lègaí yadang dvshat we íe. Vsvng nø Gvray nvng pà mvcing dø dèshóngshì dø wa nø v́l màshvla. Vsvng gø̀nshaq svng øp we Gvray kaq svng dèdvmnøng wa nø dvshat we íe. Gvrayí svng kaq øp we taqø zøa shvla we ang zìdvng tiq lòng taq Gvrayí svng kaq gv̀l we íe. Kàshvbóng nø nòngwà tiq go nø cømri nílv́m dv́ngte yv̄ng we tiq hǿngí ang shvnayv́ng kí dècio nø èdùngò kvt nø nílv́m dv́ngte yv̄ng we shvrà shvngbe taq ang nø tvrishì nø v́m maq shvla we íe. Vsvng gø Gvray Gvsvngí welòng padø íe. Svng nø mvrà vl vsvng íshàe, vléshàìe wa nìgø vsvng nø Gvrayí zøa shvla we v̄le. Nàlé bǿà nìgø mvràe wà bǿà nìgø Gvrayí tuqna shvla we, Gvrayí tvna shvla we zìdvng tiq lòng v̄le. Kàshvbóng nòngwà chok go nø nílv́m dv́ngte wa yv̄ng we tiq hǿngí dùngò we taq ang nø cømri peq rvtshì nø go rvgaq vlángshì nø svng rvmá gvyaqaò we svng wáng shvtí naò we laí bø nìnø nòngwà we go nø dv̀m vrì vmá, shàngí dvlá bǿò má, shvt we hǿm bǿò má, tiq lòng nø hǿm rà longe. Vsvng tiq gǿ svng Gvrayí øp we gø wedø íe. Gvrayí vl we gv̀l we zìdvng taq vsvng tiq gǿ nø lø̀m vle màshvla. Dèshóngshì dø, dèwámshì dø, dèí dèdamò dv́ngte nø wá màshvla. Gvray gv̀l we zìdvng kí lø̀m vlev̄m kvt nø vsvng we gǿ nø dv̀m vrìlv́m í longe, shvtshìlv́m í longe, dèbat tø̀lv́m í longe wa nø shànshér lèga taq wedø shvngøtne. Wervt vsvng nø øpshú Gvray ang kàngpè, Gvray ang nøt svng shá ràe, Gvray kaq vpǿ ràe wa nø shvngøt we íe. Vrá svng dang shø̀ nò we taq svng tiq gǿ lvpat wa we nø tiqlv̄ngcè yv́ngshì dá ngí vmvngv̄m we shvngùl padø íe wae. Shànshér lèga taq, Gvray shànshér lèga bok taq vsvng nvng cing we vsvng tvrà rì mvtí mvni ru yà ngà we v̄le. Pòwalv́m wa nìnø vsvng nø Gvray Gvsvngí øp we lv̀ngpv̄ng Gvray Gvcvt taq cúnshàì rì íshà we í rvtnø vsvng tiq gǿ nø kadø cúnshì ràe wa dang nø shànshér lèga taq màshvngøt mvdaq we tiqdang í yà ngì. Wervtnø vsvng tiq gǿ nø cúnshì vdù we angni ang rvtø̀ we lòng dòng taq nø mv́nvng kàngpè Gvray nøt nvng vchup dø, vbóng dø, shvla dø cúnshì weí Gvray kaq nøtshǿm dvzv́rlv́m lòng nø gvzá pǿ we íe wa we lvjø̄m taq vsvng dang dvshat we íe. Wervtnø namaq èshø̀nnøng we kà nø Gvray nøt í kèní nø wàlv́m íe wa nø mv̀ng èshø̀nnøng wae. Lvjø̄m nø vsvng nø Gvrayí øp we lv̀ngpv̄ng taq v̄l ràe. Gvrayí shøl dø vtoshì nø cúnshì ràe wa we vsvng tiq gǿ kadø vlv́m dang shvngøt we íe. Vrá tiqcé shvngøtcì taq rø bǿshà yv́ngø shvla we lòng wá rà we sháò dá ngí mècv̀n kvt nø mvrà íe wae. Shànshér lèga yaciq nø Yàgú lèga 1 tut kèní vyā 4 tut høqshaq tiqpv̀n mèpvng tiqpv̀n shø̀n bǿà we mvtúrì svng dvdvm rǿnlv́m dvshat we kà gø íe. Vzv̀ng kaq shvngøt dvshat bǿì we kàrì nø pàrì íe wa nìnø ang dong èshø̀ nò nìnø rvcv́ngcèrì nø dvshà mvhøt vhǿmshì dvgvp tø̄nshì nø v́l ràe. Gvray kí zit nøt røtshì nø dvløt ra weí dv́ngte svng dv́ngkelv́m dvzaqshì ràe. Vrá dvkv́m nø ni rvnì wá ràe. Vrá nø svng mv̀rshv̀m rvwìng we wá mvdaq rvcv́ngcèrì nø dènònggøp pvlè svng øp dv́ngshì ràe. Rvcv́ngcèrì nø rvgaq nvng vzøm mvdaq, rvcv́ngcèrì nø dènøt wa cánshì nø cúnshì mvdaq wa nø tiqpv̀n mèpvng tiqpv̀n mvmeshø̀n bǿà we v̄le. Dvgá dvgø mvmeshø̀n bǿà. Yarì svng ècv̀nnøng ètá bǿshà dá ngí mècv̀nnøng kvt nø mvrà íe. Gvray mv́rdv̀ng zì dvkà caq wèí lòng nø kàngé we vhǿmrà longe wa nø dvshat we íe. Dèá mòngkà gø yvyv́ng lànglv́m íe. Gvray gvsvng mòngkà yarì, Gvray gvsvng shànshér pvlàcè taqkèní nøngmaq dòng mvcø̀n dvrv̀m taq leqshè dønga daqí, Gvray mòngkà nø táwa táò weí nøtshø̀m we mø̀í dø cv́n dvdøngshì weí nøtshø̀m we dvbù we, Gvray nvng téwa níshì nø zø̀m vzvp lún we angcèrì laqí lú ngì. Gvray nøtcv̀n nø Gvray mòngkà taq dvtú dø cv́n dvdøngshì we taq ìshit ìgv̀n lún we Gvray angcèrì gø laqí lú ngì. Wvng lǿmshø̀nge. Shvngbe svng pà mvrà wvnge.